Hello, azürübo, nüsa alala kilim yapsu atsü, khihnü nüsa alala rangdung atsü nü lang la de. Tüsho, isa alala nü tamkhüntamnü de lang aleng anü, isa rukhüh nü de lang ashuru khukpü sümkek nü. Tüsho, khihnü yo lesson yo mung ju, tümüthsükhi neakbahjihbea de alabah, why forgive? Akhuhde isa, yukhean ching müide, isa nü, isa rukhüh nü mulong yu khülang akibüsa nü, mulong yu. Tümüde nüsa nü mihtsürübo neakbahjihsho, yinmi ching nüsa apuh nü nüsa neakbahjihbah. Tüshe nüsa nü mihtsürübo neak mübahjihsho, nüsa apuh nü she nüsa neak mübahjih. Mathi akhu 6, aro 14 ching nü 15. Lesson ching arüla nü, nüsa classroom ching nü camera de binbale anya lucho, junangde ha video kheak shikishe, camera de binbale kheak lubusang, tüsho ani kheak lubusang, tüsho nüsa nü atsü tapin ani kheak shibusung nü inü video clips yuk jubah, jumonü atsü nü binbale kheak lubusang. Khihnü yo lesson, tümüthsükhi neakbahjihbea de labah, tüsho, ha lesson nü isa nü, atürü anunu khülang yukhean hode anikhitbah athsübah, tüsho amung ju Joseph lakheah, tüsho api ju kam 17 lakheah. Tüsho, apuh mung ju Jakob de lakheah, tüsho, arü kheak akhiungbuhrü arü 11, tüsho anirü khülang de lakheah. De lakheah, jumonü apuhnü api kilim, kangkümü khülang thürü jihkheah, ju kangkümü ju, yak ahi geza wa lakheah, tüsho, api kheak khide akham de lakheah. Joseph ju apuh nü khide miyo de lakhi hode, akhiungbuhrü nü api kheak khide muksi de lakheah, tüsho nimung khülang Joseph ju apuh nü, akhiungbuhrü rua kheak shibu sungyak nü tulu lim hüshikheah, tia hüshikheah. Ju kim ching kümki api tulu khiungkheanü, akhiungbuhrü nü api kheak muksikhi hode api ju Egypt rü, shotsü mülorü kilim yinatsükheah. Tüsho, Joseph ju Egypt kiulongthsüpuh yam ching mo de lakheah. Tüsho, Egypt kiulongthsüpuh nü api kheak khide muyo de lakheah. Tümü tüsho, Joseph ju ha mülang hangkuk rü, tüsho thiyuro mihtsürü khülang lakhi hode api kheak mulong lam tüsho, api khide miyo de lakheah. Tüsho, kiulongthsüpuh nü Joseph ju Egypt yo governor kamshikheah, tüsho, Egypt ching alo lakhi alala kurungkheak api akümrü khülang kamshikheah. Ju kim ching alomi alala ching kümtsung arükheah, tüsho, tampung alala ching nü hi tolobu Joseph kilim arü de lakheah. Ju kim ching Joseph rü betsürübo she, yimde arükheah, tüsho kümki akhiungbuhrü hi tolobu arükhi ngükheanü apinü arü ju mütsan abakheah. Tütüshe arü chamachi bale kam tir akumung thsükhi hode arünü akhiungbuhrünü api ju mümütsan de lakheah. Tüsho kümki arünü Egypt yo governor ju arü nirü ade mütsankheanü arü khide atrekheah, tümü tüsho arünü yinatsükheah to api ju. Ju hode arü khide atrekheah. Tütüshe Joseph nü arü ki tha, halim arang, I nüsa nirü, nüsanü yinatsükhi sa de athakheah, tüsho nüsa mulong de sansan, tüsho nüsa bukta khiung I yinatsükhi dünkheak. Tümü tüsho Thrünpuhnü I ha ching mihtsürübo aküm chingnü kümkitpü sungyak nü yola de arü ki thaukheah. Tüsho isanü dikela arünü I yinatsükheah le de lümbale isanü atrilo pü sungyak alümbah, tütüshe Joseph nü atrilo pü sünüsü de apinü alakheah, rimro ahi kü lakheah tütüshe apinü, anü, jide müsü, tütüshe apinü, akhiungbuhrü, tüsho apuhbuhrü, alala api lung Egypt ching lapü arüshikheah, tüsho arü yinü bu lakhi ye, ziyungde bu alala suda de achikheah. Khihnü yo lesson, tümüthsükhi neakbahjihbea de lakhi nangde isanü, Joseph yo yukhean hode isanü, atsüdak binü anikhita kudo, tüsho, ha lesson chingnü isanü ahi kü la anikhito tütüshe important manye isanü anikhit kijo. Isa rangdung ching shu arü de lapü sünga isanü anikhit ki point manye jo. Akhuhbe ching isanü Joseph nü künangde akhiungbuhrü kilim neakbahjihkheah ju nangde isanü she khülangnü khülang neakbahjih de lapü dünkheak anikhito tümü tüsho Thrünpuhnü neakbahjihrübo kilim miyo cho to. Lale manye pü ching isanü ngüdo, künangde mihtsürübo, yinü bu larübo kilim miyobea, tüsho arungbea ju dünkheak isanü ngüdo do. Lale inü kinla, nüsanü she atsüdak binü la anikhit pala wade, tüsho isa ha chingnü lang khihnü yo lesson ju arung thsübah. Rüde mülade lang isa rukhüh shurubah de kinla, jumonü isa alalanü tamkhüntamnü chinglang lüm kita chide lapü sanü. Makshe. Bye.